हेलो, हेलो, आवाज नी आई री कई? अरे टावर में आनी यार। अरे काले मूं ट्रैक्टर लेन कदी रो आई गयो, बिजवारो लानी यार। न्या वई जा, फिर पाणी आवा हरीको वई रो ने। सब रे बन्ना बोट चाली रा ने, घरे बैठो कई? जल्दी आ फटाफट। अरे हाँ, वणा सेठ बा ने कई दे यार, फोन नी लागी रो वणा पे, फिर केगा मारे वायु कोनी। हाँ, अरे बन्ना बोट आओ फटाफट। हाँ, गाड़ी ले आ जाओ ने, बिजवारो लाओ फटाफट। मूं न्या ज उबो यां। ट्रैक्टर कम से कम 10-15 मिनट वई गया। अस्तर रुके, फिर कई काम साले यार। उई शाबाश। अरे यार, वी आवे अतरे में बक्सो लावे, बक्सो लगाणू यार। हाँ यार, बक्सा थोड़ा गाना हुणांगा। ट्रैक्टर में बक्सो कोनी यार, लगाणू यार, थोड़ा गाना ना हुणूंगा, आवेगा वे 10-15 मिनट लागे, अतरे बक्सो फिट कर दूंगा। हाँ यार। ये, या पेरदान पे लगा दूं यार, मस्त रेगा। यो लग गयो आपणो बक्सो, मस्त, अब बाजेगा। चलो, वी आवे अतरे गाना हुणा, आपणा तो मस्त, अबार आवे। सही बात है यार, घणू मोड़ू कर दीधू, कई, आवा वावा रो विचार है कि नी है यार? ले रे, ना, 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 उतार, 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 पड़ी जागा, फूटी जागा। अरे यार, थाने कतरी देर होई गई यार, मने आधो घंटो होई गयो यां उबा उबा। ऐसे साले, अबार मूं वीगो खाण काड़ देतो थोड़ी देर में। अरे, पेला उतरवा दे रे दादा, फिर वात करजे। हाँ, थोड़ो आन दो धीरे, धीरे, धीरे। बाहर खार थी तोकिन लायो रे, माते माते। हाँ, यां तो आवे ही कोनी, तू ट्रैक्टर लई ने आई गयो। अड़ी नाई पे ज मिल्या था घर थी, उतार करी ने आई गयो ने वेगी। अरे काका, लोका तो दांते पूंछड़ा लई रा ने, आपणे घरे बैठा रांगा यार। हवेर रो आई गयो तो डीजल डीजल लई ने बराबर करी ने। हाँ। ले ले, कूड़ कूड़, फटाफट कूड़ ने चालू कर, पाणी आई जागा। पाणी आवा हरीको तो वई ज रो है। थारी बाई के वजन तो है यार, डोकरू मजबूत है यार न्यू तो। हाँ, देसी घी खाई रा कि पट्ठा वे। अरे वजन कई करे, ये तीन खेत री है, हाँ। तीन खेत री कम से कम 60 किलो सोयाबीन है यार। 20-20 किलो वीगा री पड़ेगा हो। आपणे सीधू नी राखणू, आपणे वणी हिसाब थी वाणू। हाँ, हाँ, ने ऐसा रे सीधू नी लाग देणू। एक आयो तो ट्रैक्टर वाळो, मारे 5 किलो लागी गयो। हाँ, वीगा रे 5 किलो लागी गयो, कई करो अबे? फिर डबल यो करनू पड़्यू। अड़ी बात है, आपणे, थू कहे के व्यवस्थित चलाड़े ट्रैक्टर। चलो करा, गजानन जी मनावा के स्टार्ट करांगे अबे ट्रैक्टर फटाफट। क्यां आड़ी लिकरांगा, आपणे वाट क्यां रही है आपणे खेत री? वो एड़ो नगे आई रो नी, हाँ, वां खेत में लागी ने वे तो वाट है आपणे डायरेक्ट, तो वे आड़ी आपणे लिकळी जावांगा ट्रैक्टर थी। ले कई होसी रो, साल नी, बड़ा आगे। अरे मूं होसी रो के यार, यो गानू कसु लगाणू यार मूं। अरे गाना रे बाद में सलाड़ा, वे टाइम लगाड़ लीजे यार, अबार टाइम पास मत कर, बारीक बारीक सांटा आवा हरीका वई गया यार। ले सालोन दे ने, काय तो रुक्यो तको है? लो दादा, थाके ऊपर सड़ाऊं के कई बात है, कई खे आड़ी ट्रैक्टर री छाती रे मुंडा आगे का आईने उबा रे है, हैं? यां पर गेर लाग गयो है ने, तो पसकड़ा निकली जागा, पापड़ उड़ी जागा। अबे, ज्यादा फकफक नी करेगा। क्यां आड़ी काड़ेगा ट्रैक्टर? अला बताड़। क्यां आड़ी ले जागा ट्रैक्टर खेत में, हैं? वाट क्या अड़ा री है कई? वाट माकी है। हाँ, मैं नी लिकरन दां काट, पग काट लाखूं, ट्रैक्टर अगले दूंगा, हाँ। का रे सांपला पगारा, हैं? कसी वाट रुकाई रो तू, हैं? थारा बाप लायो तो वाट के? वाट मां खेत है पुराना। हाँ, वाह, वाट है मां की। दे, रोक ले तू। साती पे ट्रैक्टर सड़ई दे तू तो फटाफट। लो दादा, अलग हो जाओ यार, ट्रैक्टर की मजाक पट्टी मत करो यार, वना फालतू। अरे, ए, साण पट्टी लगाड़ेगा, हाँ? ट्रैक्टर ठिबड़ू ले आई, कोई देखा वावन आवे, देखो, कोई कसो कोई ट्रैक्टर आवे वावन है, हैं? थारे ने पसकड़ा काट दूंगा हम, ज्यादा तू ही फकफक मत कर, वना फालतू दिमाग खराब मत कर मारो। क्या कसी वाट है, ट्रैक्टर नी लिकरेगा, कसा वाहन मेलना कई कोनी। अरे, अबार वावणी वई रही है ना, कई रुकी रखे वाहन, कई कंटी के रुकी रखे यार, वना फालतू। देख, मत कर, मत कर तू अस्तर, ये वाटा चक्कर में मत लड़, वना फालतू। हाँ, मलक मरी गया, चली गया आड़ी पे, कोई हंडे नी लई गया है, आई बात समझ में? कई घसी नी, घसी री कोनी, आई बात समझ में? हाँ, ज्यादा ज्ञान मत दे, आई बात समझ में? नी, ले जा, ये ट्रैक्टर ठिपड़ा सब ले जा। कई वावन, जहाँ तक कसी वाट क्या है थारी, पेले यो बता। घूमी ना तू आई, आई आड़ी थारी वाट कोनी काट। हाँ, घूमी ना आवे आड़ी। हाँ, लिकरन दूँ नी, लिकरन दूँ काट नू। अरे, मूँ तो कही रो के फेर दा, कई फरक नी पड़ेगा। न्याज गाड़ी दांगा खाड़ा खोदी ने, हाँ। अरे, मूँ कही रो, कुण लड़ाई करे यार? अबार हावण महीनो है यार, अबार कही है के भावर टेम है यार, अबार लड़ाई कराए न्यू। यो तो, यो पागल है, वना फालतू, दिमाग थोड़ी है अणी में। पागल है, सापा, सांपला पगारू। कई रे, हिद्दा माजना ते आई री के नी आई री समझ में? नी तो अबार निपटाई दूंगा मूँ, हाँ। मूँ आदमी अलग हूँ भाई, ध्यान रख्या कर, ये ट्रैक्टर वैक्टर मुगालता मत रही जे तू। हाँ, करे भरोसे नी लायो हूँ, अपने दम पे लायो हूँ, हाँ। हाँ, निपटाई दूंगा मूँ, हाँ, मारे भरोसे मत रह तू। सड़ा, सड़ा हिम्मत है तो। फेर बात करूँ देखा मूँ, सड़ा हिम्मत है। बंदो यहाँ बैठो है। अरे मूँ तो कही रो दाऊ, गेर लागी ने, सड़ाई दूँ अबार, निपटाऊं, फाइल बंद करूँ अड़ी री। अरे नी, नी यार, आपणे लड़ाई झगड़ो नी करनो यार। यो तो पागल है यार, अड़ी कई बात करूँ यार, ये सपा, अरे बाप भी वेंडो थो, नी यो ही वेंडो है। अरे फफूंद, उठी जा फटाफट। हाँ, देर वई री मारी, हाँ। अरे अबार फेरी ने रवाना हो जाऊँ हम, हाँ। अरे थे कई भी कर लो, आ थड़न वान दूस कोनी मु। हाँ, हर साल यो जपड़ो। आंया आड़ी कुंदी कुंदी लिकरो थे। अरे वावा ती थारी भज्जी नी रोकी सके रे, थू कई रोकेगा? अगरी वाटा थी फाड़ा, हेड़ा फाड़ा पड़ू करने वाटा खेत कर लीधा, लिकरे क्या मनक, हैं? लो, कई कर रहा है यार? का ट्रैक्टर लिकारूं, मैं जाऊं? ये तो वाणो तो पड़ेगा क्या यार? अरे, पागल तो कई सारे लागा यार, हैं? वाणो तो पड़ेगा यार। कारे थाड़ा वे अतरी देर वई गई, थाड़े वे खेत भी वावण गई। हवेरा आईन बेटा थे न्या, यो खेत, यो का रे सांपलो, यो कायो तो बेटो ट्रैक्टर आगे। अरे सेठ बा, रुको, मने निसे आन दो, निसे आइन बात करूंगा हूँ। अरे यार, यो ट्रैक्टर नी लिकरन दे रहो यार, खेत आड़ी यार। अरे काका रे खेत आड़ी, था खेत आड़ी यार, नी लिकरन दे रहो। यो कह रहो का वाट मारी है ने, मैं भरे ही ने, ऐसे से बात कर रहो यार यो। अबे, के पागल वई गयो कई? हैं? कसी वाट रो कही रो? मने के नी, अड़ा जाणा डराई रो कई? मने के, सब मन ने के, कई कही रो तू बता। या वाट था खेत आड़ी वाट कोनी। वे घूमी ना आओ, आंय आड़ी वाट कोनी, आंय काट कोनी। अरे नाना, यो तू लिकरी रो नी, या वाट भी मैं दीदी है, हाँ। ये खेत मारू है मेरे, ध्यान राख लीजे। हाँ, मैं दीदू तू खेत यो। नी, ये वाट है नी, ये मैं दीदी है, जन दन फाड़ू और दन फाड़ दूं एक झटका में, तने नी जावण दूं, आई बात समझ में? का, कसी वाट है? एक बात बताड़, ने पेला थारी या वाट तू ठीक है, मत जावन दे, कई बात नी, मणन मत जावन दे। हाँ, वणी पेला कड़ीर खेत आई रू यो बताड़ तू। वणी पेला तो माकू खेत आई रू, हाँ, सेठ बा रू न माकू खेत आई रू, दो टुकड़ा माका है, अड़ी वाट में लिकरी रा। आबार फाड़ा में, हाँ, आबार लगाड़ा नाई, ले साल तो। हाँ, तो फिर कर ले विचार, कई बात नी। आंई थी तू वाट रोक ले, ने मैं आगे दो खेत री में वाटा, तू उड़ीन लिकड़ जा बे, है नी, मैं भी देख ला। हाँ, ने मार खानी वे तो फिर अलग बात है, वो भी माकन आवे, सब हिसाब है। वाकई वाट रुकी री कई। हाँ, तू भी देख ले, अबार फाड़ा में जाईन, अबार नाई ले, साल तो नाई लगाड़ दूं वणी वाट में, हगरी पंजो लाईन अबार फाड़ दूं हगरी। कई बात है, कई, का भेरा वही रहा हगरा यहाँ? अरे, ये कही रहा है कि थाना ने वावन दू नी, ट्रैक्टर नी लिकरन दू, हाँ, पगे पगे जात कई बात नी, ट्रैक्टर नी लिकरन दू, हाँ। तो एक काम करो नी, आड़र खेत रे पेला, आड़र वाट रे पेला आपणू खेत आई रू। दो फाड़ा फूड़ू करी ने। आपणे पगे पगे लिकरे ठीक, ट्रैक्टर लिकरे तो आपणे लिकरन दो मती। फाड़ दो पूरी, हो। ले, जाई रो कि नी जाई रो, नी तो अबार, अबार निपटाई दू थाने, हाँ। सब वईन मने डराई रहा है। कई बात नी बेटा, आज तो थे वाई लो, कई बात नी। पर फेर लिकरो को फेर देखांगा। अबार तो ठीक है, अबार लिकरी जाओ, कई बात नी। पर फेर लिकरा, फेर देखांगा। ये अड़ी रहा है नी, हर साल रा नाटक है, हाँ। कहीं का उत्माद मसातो ज रहे हो। ये हर साल रा नाटक है, मार खाओगे। अरे यार, सोरा हमू देखा अड़ी रे, के का न्यूज है, वेंडू है। अरे चक्कर में कई करा कोनी, नी तो कई ये कद्दे निपटाई देता ने। अरे नवरू रे, कई करो अबे, कहीं के तो साले के। हाँ, नवरा रहता है, करे, करे, होशा करे, यो कल्ला न वो कल्ला। ले, ले, ले यार, कर यार, पेला ही मलक मोड़ू वही गयो आपणे, ने वाणू यार, फटाफट है आपणा ने, फटाफट। अरे मे आड़ी जाओ तो मारे वाणा यार, 2 बीघा है यार, मु लेऊं अबार बिजवारो, ने मे वाजो यार मारे भी। हाँ, हाँ, ले आओ, हाल तो टेम लागेगा, अरे दो ही वावांगा तो टेम लागेगा, तो ले आओ जाई ने। चलो अब गाना चलाई ने, करा शुरू अबे स्टार्ट। जय श्री गणेश।